বিয়ানে যে ভিডিও করেছিলু বরাইল ভিউ রিজেন্সি হোটেলেত্ত। তো এপিতে করানির কারণ হলো তাই এহান স্মৃতি আন মোর জীবনে থাক বুলি মি কাম এহান করুরিতে। তার মি যে বিয়ানে যে পয়েন্টগ মি টটরাছিলু, উ পয়েন্ট অইলগাতাই আজি মোর অডিও গিথানক, প্রতিমা গিথানকর বাৎসরিক শ্রাদ্ধহান অইয়া গেলগা মাসুঘাটে। 3 নম্বর মালঠেপে উহান করানি অসিল, হাজানি অসিল। দিনহান নিয়ামখানি গরম আছিল, গরম অইলেও গিরিগিথানি যেতারে বার্তন করানি অসিল, তানু হাবি উপস্থিত অইয়া নিয়াম বুঝিল বরে ইয়া কর্মহান অইয়া গেলগা। আমি নিয়াম গিরিগিথানির প্রতি কৃতজ্ঞতা প্রকাশ করিয়ার। দূরে দূরেত্ত আছি, বিশেষকে নিজস্ব তানুর গোষ্ঠীর মানু আছি, উতা বাদে গাঙর মানু আছিলা, হাবি সহায় সহযোগ করলা। আনুমানিক 200, 250 তে নাগই, 225র চুয়া মানু আছিলা। তে আজিকার দিনে উসাদে কর্মহান অনি, আর যে কর্মকর্তা হাবি বাহিরেত্ত আহেসিতা, বাহিরেত্ত এতানো কাম এহান করাত লাগেসিগা। আমিও বাহিরেত্ত আহেসিতা। তবু কাম উহান যে গিরিগিথানি দৌ অয়া গেসিগা, তানুর আশীর্বাদে কাম এহান নিয়াম হবা অইয়া গেলগা। আর তা আমিও কাম এহান না সামক বুলিয়া কাম এহান, কীর্তনর যেহান, আমার মহাসংকীর্তন যেহান অর উহানও বইয়া নাগই, উবাইয়া এহানাত মানে বহুত সামকরিয়া করানি অর। কিন্তু আমি তে, মি আগেও মাতেছিলু পাউরি, আমার তা আমি শ্রাদ্ধ উহান আমি নবদ্বীপে করেছিলাং, উহান আমার তা দুঃখ আন থায়া গেছিলগা। উহান ছাড়া আমার কোনো উপায়ও নেই, কারণ গিথানকউ কলিকাতা দৌ অছিলি হানতে। তে এহান আমি হবাকো আজি অইয়া গেলগা। তো আশা করুরি যেতা যেতা উপস্থিত আছিলা হাবিও হারৌপিও অইয়া গেলাগা, তানু আশীর্বাদ দিয়া গেলাগা। তে এহানর লগে মি সমাজর আরাক ডাঙর পয়েন্ট আগর লগে মি খানি দিয়াক কথা টটানি মনাউরি। উহান অইলগাতাই মি রিলায়েবল ম্যাট্রিমনি বুলিয়া যে আমার সংস্থাগ বা যে অফিসগ করানি অসে, গুয়াহাটিতে ওর হেড অফিসগ, ওর মারফতে আমি আজিকার দিনহানাত মি এডভারটাইজ দুগ মানু হারপাকা বুলি মি ফ্লেক্স আহান গিয়া লাগাছিলু। উহানাত দুগ আগ মানুরে মি আঙকরলু, কিন্তু বহুত নাগই, আর তা যেগ যেগ আঙকরলু, হাবিও হারৌ অইলা যে ম্যাট্রিমোনিয়াল এহান করেসি, নিয়াম হবা জিনিস আন এহান করে। এমনকি খানি বয়স সি নিঙল যেতা লহং টং নাইয়া আসি, উতাইও হুনিয়া হারৌ অইলা। তে এবাকা আমার নেহানল গাতাই, কামহান অইলগাতাই তানুরে কিসাদে মানোআনি। যেমন, কোনোগ 35-40 বছর অসিগা, কোনোগ 40 বছর গজ অসিগা। তে উতাইতে আর মানে হয় মালক বাপকর গজে নারাজ অইয়া বা নিজর জীবনর প্রতি তিক্ততা আনির দরুন তানু এহান মাত্তারা, না আর আমি বিয়ার লহং টং আমি করানি কথা না, আমি এহান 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 আন করিয়া মা বাবার সেবা করিয়া জীবন আন পারি দিতাঙাই। বা এসাদে আমি লাগলে আমার পরবর্তী চানির কা বুলিয়া সৌ আগ পালতাঙাই বা সৌ আগ বুলতে নিঙ সৌগ অইতেও পারে, মুনি সৌগ অইতেও পারে। এসা বুলেও তানু মাত্তারা। তে উহানতে মনর দুঃখ অইতেও পারে বা নি অইতেও পারে। কিন্তু মি এহানাত এ ভিডিওর মাধ্যমে মাতানি মনাউরি যে মি জেলা সৌগ পাসু, উহালো দুঃখ করানি, মি মুনি সৌগ পাসু, উহালো হারৌ করানি, এহানর কোনো যুক্তি নেই। কারণ হবা উগো হবা, মুনিশৌগো, জেলাশৌগো, ইমা বাবারে যেগই সেবা শুশ্রূষা করিয়া মরণর আগদিন পেয়া চেইতারা উগো নিহান। হান্তে হাবিও নিজর শৌ জিপুত অকা, ইমা বাবা অকা, কিন্তু নিজর ধর্মপত্নীগো বুলিয়া যেগো আমি করিয়ার বা যেগো মানে হেয়ক বুলিয়া যেগো তানু মানতারা, উগো বুলিয়া তাই মরানির আগ পেয়া সে আগর দেখি থাইয়া আগরে আগই চেয়া যিতারাগা। উহানলো হেয়ক মিলকর সম্পর্কহান বহুত ডাঙর সম্পর্কহান। বহুতগই এহান মনে অইতারা, হাই আমারতা তে এসাদে শৌ জিপুতর কথালো নিয় করতারা, উতা করতারা, এতা করতারা, শারীরিক আনন্দর কথালো যেমন নিয় করতারা, উহান কিন্তু নাগই। পিছেতে চেয়া গইয়া থাইলেও, যেমন হেয়ক উগই নোয়ারাগো অক, লেরাগো, মানে অন্ধগো অক, নিয়গো অক, উগই আপনগো অর। হান্তে এহান মি নিয়াম বিশ্লেষণ করে নাও যাউরিগা, এহান হাবিও অনুভব করতারাহান। ইমে জাস্ট এহানরে মি নিংশিং করে দিং বুলিয়া মি কথাহানি মাতুরিতা। তারও উহান আহান জিনিসহান। আরতা আমিও চেইতাঙাই যে কিসাদে অইলে, কারণ মানুর চাহিদাতাও জবর আছে, মানুর চাহিদাও জবর আছে। হান্তে উহানাত মি বিশেষ করে উঠিয়া আইতারা পুরিজেলেই বা মুনিশৌরে এহান মি মাতানি মনাউরি যে মি কিগো, মি কিগো, মি মোর কোয়ালিটিহান কতিহান। এবার তো যে যখন নিঙলে ওই বিয়া করতে উগো সাধু মানে অপ্সরাগো অনি, বিদ্যায় বুদ্ধিয়েদে, হাবিগোদে পারগত অনি, উহান অনি, এহান অনি। কিন্তু নিজে কিগো উহানো যাচাই করানি লাগে। আরতা কোনোগো স্বয়ংসম্পূর্ণ মানু কোনোদিন না অইতারা। এহান হাবি হারপাসিহান, কারণ জেলাশৌগো, মুনিশৌগো, খানি এহান নিগেটিভ থার হাব্বিরতাও। যত হবা মানুগো, উগরতাও নিগেটিভ আহান থাইতই। হান্তে উ নিগেটিভ উহানো গ্রহণ করিয়া, উ নিগেটিভ উহান কিহান অইলে, কিসাদে অইতই, হবা অইতই, এ জিনিস এহান করিয়া আমারতা আগবাড়ানি থক। আরতা হবাকো বিয়ার আগে হবা কথাবার্তা টটরিয়া, যে এহান অইলে, খোলাখুলি টটরিয়া। আরতা বিয়াহান অনির আগো আনাত রেজিস্ট্রেশন, বিয়াহান অইতে অইতে যেমন রেজিস্ট্রেশন করানি, যেমন কোনোগো বিপদে না পড়ানি, না চাহে মুনি উগো, মানে দামান উগো বিপদে পড়ানি, না কইনা উগো বিপদে পড়ানি। হান্তে এ জিনিসহান বহুত সতর্ক অনি, গার্জিয়ানও সতর্ক অনি লাগে। আরতা আমার যেতা দামান পাত্র পাত্রী অইতারা, তানু জিনিস এহানো ইমা বাবার গো যারা দিয়া, কারণ ইমা বাবাতে বুড়া অইলা করে এখানে কথা পাহরতেও পারে বা এসাদে অসুবিধা অইতে পারে। যুগহানর লগে বহুত কথা বদলিয়া যারগা। তারও সতর্ক অনি লাগের, এলার্ট অনি লাগের, কইনাগো এলার্ট অনি লাগতই, দামানগো এলার্ট অনি লাগতই। বিয়াহান অনিলে ধুমধাম করে বিয়াহান করলা, পিছে দেখলা যে এহান এহান অর বুলিয়া বারো এরারি অনি, এরারি মানে শত্রুতামি। দামানগরে, কইনাগরে দামানগো শত্রুতামি এহান পারা অর। হান্তে এহান নানি, এহান নানি, উহানলো এহানো সতর্ক বানি এহান বুলিয়া মি নিংকরুরি। এসাদে আরকো বহুত কথা আছে, যেতা টটরলে মাই না লইয়র। হান্তে আজি মি এপেই মাছুঘাট গাঙে আয়া নিয়াম মি হারৌ লাগিল, হাবিও সহায় সহযোগ করলা, কর্মহানাতো আমারতা পেইলা। আরতা রিলায়েবল ম্যাট্রিমনিহানলো বিষয়েও মি যেবাকা টটরিয়া গেলুগা, যেগই যেগই, হাবিও পরিচিত মানু, যেতা যেতা ইমে সাকেই সম্বন্ধী, যেতা অপরিচিত তাইও নিয়াম না, হুনিয়া হারৌ অইলা, নিয়াম হবা জিনিসহান। দুগা গই নিলাগা যে এসাদে আমি এহানর প্রচারও করতাম, এহান নিয় করানি। হান্তে আমারতো দুষহান কিহান, শিলচরর যেগো আমার ব্রাঞ্চগো আছে, উ ব্রাঞ্চগো মানুতা যেমন নিয় অইলে, যেমন নিজর পরিচিত অইলে, উহানর কোনো মূল্য নেই, উসাদে অসেতা। হান্তে উহান কার দুষহান, কার মানে নিহান, উহান আমি দরা নাও যিয়ারগা, কুঙ্গই ভুল করেসি, কুঙ্গই শুদ্ধ করেসি, উহান মাতানি নাও যিয়ারগা। তবু এহান যে, এতাতে রাড়ি পরি দিলে হে কথাতা আগবাড়েরতা, আরতা ফিল্ডে যানি লাগে। এহানরকা বুলিয়া মি নেটে দিলু, এসা দিলু, হোয়াটসঅ্যাপে দিলু, এতা করলু, এতা করলু, হান্তে উহান ঠিক নাগো, এসা কাঁচা কর্মত গিয়া নিয়ামপারা না লাগে। 100গো মানুর মাঝে যদি 10গো মানুরাঙও যদি আমি মেসেজ আহান দিয়া পারি, এহান মোর ব্যক্তিগত অভিজ্ঞতাত্ত মি মাতুরিতা, 10গো দিলেও, 10গোর মাধ্যমে আমি আরাক 10গো, 20গো পেইতাঙাই। আমারতো নিয়ামপারা নাও লাগে। 10-20গোত্ত বারো মেসা বাড়তে থাইতাই। এসাদে করে করে জিনিস এহানর আগবাড়ানি লাগে। তো মি এ ভিডিওর মাধ্যমে আমার অন্য অন্য ব্রাঞ্চ যেতা আছে, যেমন কৈলাসহর ব্রাঞ্চও আছি আমার মানু, শিলচরেও আছি, বেঙ্গালুরু আছি, হাতাতে আমি প্রয়োজনে অন্য জাগাতো করতাঙাই, যদিও আমি দিল্লি, বোম্বাই, কলিকাতা হাবিলেও যোগাযোগে আছি। পুনাত নিয়ামপারা আছি, পুনাত আরকো পেইলাঙ আজিকার এ নিয়হানাত মি বহুত করে আরকো দিতাঙাই বুলিয়া উসা মাতলা। হান্তে হাবিয়ে খানি ফিল্ডে কাম করানি লাগের। এহানাত মি কিহান বেনিফিট ইলু, এহান বহুত ডাঙর সেবা আহান বুলিয়া মি নিংকরুরি। কারণ আগেকার গিরিগিথানিয়ে, যেতা বুজন গিরিগিথানি আসিলা, তানুর কথা কোনো কথায় মানানিও মারলা, ঠিক সাদে তানু, সাদে জুরা উতা লাগাতে লাগাতে, উতার সংসার উতা দিয়া, হারৌপা, মানে হারৌ ইলা যে, ও আমি তে সাদে জুরা লাগা দেসি, হান তানু হবা ইয়া শৌজিপুত ইয়া সাদে নিয়া আসি বুল্লে, এহান বহুত ডাঙর পুণ্যর কামহান বুলিয়া মি নিংকরুরি। তো, এসাদে য়ারি এতা, মানে, দিলে মাতিতে না ফুরের, কারণ মিও এবাকা আইলু, মি মাছুঘাটেত্ত আইয়া, জাস্ট আইয়া, হোটেলগত হমানির পিছেদে, ভিডিও মি করলুতা, কারণ থাইলে থা পরতইগা। আমিও ধর, আজিকার দিন না না আসি, কালি তে আমিও বেলিয়া যিতাঙাইগা। তে থা পরবগা বুলিয়া মি এহানি করলুতা। তারও গিরিগিথানিয়ে এ ভিডিও চেয়া কিহান মতামত দরাই, কিহান নিয়া কররাই, আতা হাবিও সহায় সহযোগ আমি বিচারিয়ার, আমি রিলায়েবল মেট্রিমনির তরফেত্ত আমি হাবিরে শুভেচ্ছা জানিয়ার, আন্তরিক শুভেচ্ছা জানিয়ার, শ্রদ্ধা জানিয়ার, আর তা আমি আশা করিয়ার যে ভবিষ্যতে এগরে আর খুব চাংখল করিবাং বুলিয়া, মি মোর এ ভিডিওত্ত মি আপনারতো বিদায় নিলু বা। ধন্যবাদ গিরিগিথানিরে। আজিকার ভিডিওগো মি বরাক ভ্যালির নামকরা হোটেলগো বরাইল ভিউ, প্রাইড অফ বরাক ভ্যালি বুলতারা ও হোটেলগো, 3 স্টার হোটেলগো। উগর 203 নম্বর রুমে বইয়া মি ভিডিও করুরিতা। এ মোর কা বুলিয়া নিয়াম হারৌর কথাহান, আজি কুনো কাম আহান লয়া মি এহানাত অতিথিগ ইয়া আসুগা। তার এতদিন মি হুনিয়া আসু বরাইল ভিউ, বরাইল ভিউ বুলিয়া আসা যে, কারণ এ ক্যাটাগরির নিয়ো বহুত কম বরাক ভ্যালিত। তে মি শিলচরে আসু, শিলচরর অভিজ্ঞতাহান, শিলচরে মি 60 দশকত আউরিগ, শিলচর এহান তে আমার কা বুলিয়া, কারণ বরাক ভ্যালির হাবিত্ত ডাঙর শহরগো বুলিয়া আমি ধরিয়ারহান। হান্তে হুকাং তো মি, নেহানা তা আসুগা। হাবিও পরিবর্তন অসে, ঘরদুয়ার নিয়া অসে, কিন্তু বহুতা কিন্তু এবাকাউ ইমে সড়ক হুকাং, গাড়ি ঘোড়ার জন্য আইন কানুন নেই, সাদে ইমে চলেসি। ইমে উহানউ ইমে কিত্তাও নেই, হবা জাগাহান। হান্তে এহানা টানার পিছেদে, আর তা এহান হইলে তাই, বিশেষ করে আমি মণিপুরী ঠারলো টটরিয়ার তে আবার মণিপুরী মানুর এ বরাক ভ্যালি এগো, বা প্রতাপগড় লয়া আগো, এগো ডাঙর কেন্দ্র আগো। এহানে বহুত গাঙ আসে, বহুত নিয়ে আসে। তো আজিকার এই ভিডিওর মাধ্যমে আমি সাবজেক্টহানি মি, মি রিলায়েবল ম্যাট্রিমনি ওহানর গজে মি দিয়া কথা মাতানি মনে মি এ ভিডিও করুরিতা। মি এহানাত জড়িত ইলুতা আজি মাহান ইল। মি এহানরে যে এডভাইজার হিসাবে, মি এহানাত জড়িত আসু। কিয়া বুল্লে মোরে বহুত রিকুয়েস্ট করলা, হান্তে মিও সমাজর কামে জড়িত আসু, কি জানি এহান করলে কিতাহান অইতই। মি করেসু আগে পিছেও এসাদে ম্যাট্রিমনির কাম এতা। ম্যাট্রিমনি বুলিয়া ওসাদে কোনো অফিস বা ওসাদে কোম্পানি বুলিয়া নাগই। মি বিভিন্ন জাতর, যেমন আসামি শৌরতাও বহুত, লহং করে দিয়া, বিয়া করে দিয়া, বিয়া করোয়া দিয়া, তানু হবা ইয়া এবাকা শৌজিপুত ডাঙর অইয়া স্কুল কলেজে পাকরানিও করলা, ওসাদে। যে শৌরে ইমা বাবাই রাজি করা নুয়ারেসিলা, উতা মি রাজি করুয়াসু। এহান তে বুঝানি লাগেরহান জিনিস এহান। এহান তে মি এহানাত জড়িত অনার পিছেদে মি ডাঙর নিয়াহান, যেমন, বহুত কাম আছে এহান নিয় করে, কারণ মানুর জীবন এহানতে বহুত হিনপানির সালে, বহুত পুণ্য জন্মর, মানে কোনো ডাঙর ফলর পরে মানুর জীবন এহান পেইতারাহান। এহানতে বহুতগই বহুত কথা মাততারা, এহানাত হবাতাও আছে, শক্তিতাও আছে। পইলা কথাহান ইলগাতাই, আজিকার জীবন এহান মেটেরিয়ালিস্টিক জীবনহান মানুরতা। প্র্যাকটিক্যাল কাম করানি বহুত নিউ জেনারেশনে বিশেষকে, এহানি পারা কামহান করানির আগে তানু ঠকরতারা। এহান কিন্তু ঠিকহান নাগই। পরিশ্রম করতেই মাহি স্টেমিনা আহান আহেরহান, বলি আহান আহেরহান। মি বিভিন্ন ক্ষেত্রে বিভিন্ন জাগাত যাউরিগা, বিভিন্ন শৌরে এহান উপদেশ দেউরি। পাঞ্চুয়ালিটি অনি, জীবনে সাকসেস অইলে পাঞ্চুয়ালিটি অনি, মিতব্যয়ী অনি। মি পেইলু, আধা কাঁচা খেইলু, আধা কাঁচা বেললু, মোর ইমা বাবার পয়সা আছে। উহান মানে, উহান ঠিকহান নাগই। অইলগাতাই যেহানি মি হজম করে পারতৌ, উহানি মি নিয় করানি। সামান্য কথাহানি, মি এক্সাম্পল আহান, মি য়ারি আহান দেনি মনাউরি। এসাদে য়ারি আহান আছিল যে অফিস আগত ডেইলি নিয় আগ চকিদার আগ ডিউটি দের, হানতে যেপে লাইট আগো জ্বললো, উহানাত দুগো তিনগো জ্বলা। হানতে নিক্কার দিন চকিদার নিয় সময় উহানাত কুংগই লাইট উতা তিনগো লাগিতারা, উতার মাঝে দুগো নিবাদে আকগোতা থুয়া যারগা। চকিদার এগই খালকরে, এহানতে কুংগই করতারা বদমাসিহানতা। সরকারি লাইট লাগেছে, তিনগো লাগক, 10গো লাগক। হানতে পিছে তা একদিন লুকিয়া থায়াতে নিয়মান সিয়া আকতা ধরিংগা বুলতে দেহে তার যেগো বড়বাবুগো বা তার যেগো ডাঙর, মানে অফিসার, মানে হাবিত্ত গজর নিয়গো। ওই যিতেগা। হানতে এহান ইলতাই জওহরলাল নেহরুর য়ারিহান। জওহরলাল নেহরু কতি মিতব্যয়ী আছিল। হাই, মাততারা তা এতা এতা করলে, উতা উতা করেছিল বুলিয়া। কিন্তু এহানও যেমন রোচক য়ারি এহান, এহান সব হিকিলতা বহুত আছে। এবাকা লাইট আগো জ্বলের উহানাত তিন চারিগো লাইট জ্বলেয়া থনি, কোনো মানে নাই। হানতে উহান ইলতাই যেমন নিয় করিয়া থানি, উহান অইলে যেমন কারেন্ট বাঁচে, উতা হাইদে মিদে পয়সা দিত অনা। কিন্তু সরকারের যে ডেফিসিট অর, যেতা নিয় অর, কারেন্ট যেতা মানুরে দিয়া নুয়ারতারা, ও নিজে মিতব্যয় করিয়া চললে জিনিস উহান হবা অরতা। হানতে এহান জিনিস আহান, আরতা আরাক জিনিস আহান ইলতাই মোকাবিলা করানি। হুরকাহান অক, কামহান ডাঙরহান অক, কামহান অক। আরতা আজিকালিতে মোবাইল এতা আনির পিছেদে, আরতা সোশ্যাল মাধ্যমে যেমন অনলাইনে জিনিস আনি এহানে, মানু হাব্বি এহানে বহুত ক্ষতি করেছে। দোকানহাত গিয়া দোকানদার এতাই আ আ করিয়া কোয়ার দিকে বয়া থাইতারাতা। হানতে উহান নানি। দোকানেও গিয়া লনি, অনলাইনও লড়াইহান, হাই, উহানউ খানি মানি নিয় করানি। কিন্তু এবাকাতে অইতে অইতে তে নিজে বাকুনা তুমিয়া থানিহান আছে। আর জাংনা লড়িলে হানতে, হাবিয়া ইয়া নিয় করিয়া দিলা, দিন নেই, রাতি নেই, 24 ঘন্টা। এসাদে ইয়া। হাই, আকতা চলেছে, কিন্তু আগো চলতে 10গো মরতারা। হানতে উহান ঠিকহান নাগই। মোরও তুললো।